Ritual menanda tahun. Kira-kira isen baru ini dilaksanakan, lot. Tadi, 10. 10 lebih. Ada mau kira-kira berapa nih? Jadi, tentang masalah pancong-pancong isediaken kami en, oda kessa percuma mbellin buluh merlae ma en ibagas, en ia percuma lot laena. Jadi, ritual menanda tahun i ia sai itunjukken isen ia sebagai batu tetal, sebagai batu tetal. Ketua Panitia pada Bapak langgar aturen si enggo kita bahan, sesuai mi kebaiken ba bana mo perbuaten si so cocok. Artina mula oda ise melanggar peraturen i, roh mo rezeki si merandal mendahiken ia. Janah las menginum lae en mo karina ibagasen patok-patok ena. Nah, sentabi, Pak, mermik tonga, serbege. Oh. Molo si roh misi, si roh misi. Artina ia isen. Artina ibagasen mangmang i ngo sebenarna ilaksanaken en. Artina isen asa ibaingken pe ia isen segitiga. Segitiga en mo idokken langgatan. Jadi si segitiga en imo menandaken isen ia ketan kamuhen en sukut ni talun. Kambirang mo ia isen berru, i jolo en mo kula-kula nami. Jadi secara pelaksanaan hukum i tengah-tengah kuta, mula enggo kessa hadir kalak en si tellu, tentuna i keputusen kalak imo i. Jadi isen ia nalako menglaksanaken en si tellu sebagai perwakilen sambing pe en ilaksanaken, dalam hal en enggo mo sah i. Isi pelaksanaan kade sambing ngo sipepadan kita melaksanaken menanda tahun. Jadi perjolo kulaksanaken kami sebagai kami i tanoh marga Manik, imo kupulungken beras nakan tendi. Imo sebagai tanggung jawab i menanda tahun i. Baru setelah kami pungut ia beras nakan tendi, kuembah kami mo mi delleng, laus mo kami isi lako pertubunan marang pe permula lako menanda tahun, kerna kita sebagai petani kita tanda merlebbeken isi lako mardang. Janah pe kuembahken kami mo isi benih si tellu rupa. Kade mo benih si tellu rupa, mbara, mbentar, mbereng. Artina daripada si mbara i, imo sukut ni talun. Baru mbentar ia imo benih ni berru i tanoh marga Manik i. Sebagai mbereng ia imo page pulut kula-kula. Pengertian mbereng pulut kula-kula, peddah kata si ni merandal ipesakat mendahiken ia. Ulang mo kita langgar asa dapeten pasu-pasu si merandal. I tengah-tengah secara peradaten pe, bagi ngo. Janah isen pe partua nami kubeken kami si tellu. Mula isen ia en mo perjolo lambe en. Imo ketan kambirang. Baru pe asa iten tendi ketan kamuhen, imo sukut ni talun. Baru roh mo iampe i kula-kula. Artina asa tan babo kula-kula i, imo pengidoen peddah si mulai i berru nai tingkat mi tingkat. Jadi en menunjukken tellu mo en, imo dalikan kalak Pakpak. Memerembahken hot bage kata guna. Enggo kessa pulung kalak en si tellu, si sukut ni talun, berru, kula-kula, oda lomo lone. Igabungken mo en menjadi rempu si tellu. Biasa. En mo kira-kira partua nami, kade mo en, lot idah kami isen manuk, lot isen tah bulung kade mo en. Kemana dijelasken dekket lot isen bulung sekut. Oke. Dekket idah kami en kade gawe. Jadi perjolo partua nami, mula kita sebagai i Pakpak, en mo gerarna rube. Jadi tujuan daripada rube i, oda boi nola marga Bancin memasakken rube i tanoh marga Manik. Itulah menandakan sebagai sukut ni talun. Peduaken, lot mo isen kubengken kami partua nami buluh. Jadi tujuan daripada buluh i lot ngo istilah kalak Pakpak na mendokken, oda ndaoh tobis i bena nai. Jadi perilaku ni partua nami, oda ndaoh tobis i bena nai. Kalau memang narih-narih berbuat jahat kin ngo orang tuana, tentu lot mengikuti sifat mi keturunan. Mula baik nola ngo orang tuana, tentuna baik ngo lot perilaku daripada dukakna. Baru yang keduaken partua nami, tujuan daripada buluh itu sebagai membantu di dalam tubuh kita. Sewaktu kecil ia boi kita pangan tobisna. Sewaktu jaman nami partua nami, setelah ipangan tobisna, lot batangna buluh, imo ipergunaken mahan sapo. Imo tujuanna partua nami. Baru peduaken partua nami, itunjukken kami isen en mo bulung tambelakut. Tambelakut. Jadi tambelakut i partua nami biasana en kubengken kami mo bekas pelleng marang pe nakan tendi nai. Kasa pana khusus partua nami kubengken kami ibagasen bekas tambelakut? Kerna ibagasen tambelakut en partua nami kerna ndaoh mi delleng, murah mbari marang pe basi dalam bahasa Indonesia. Tapi mula bulung tambelakut partua nami, oda nggeut basi nakan isi. Imo kasa kubengken kami. Baru peduaken tujuan daripada tambelakut partua nami. Mula kami menang secara bagendari partua nami, en kan bulung tambelakut en. Kerna kami sitellu sendai berterang, berkaitan ngo mi bulung tambelakut. Kade pasal buku ibuktiken ke partua nami. En buka ke ia urukna, karina-karina berdemu uruk partua nami. Imo tujuanna partua nami. Oda asal kuembah kami rabahen. Jadi lot isen partua nami kuembah kami imo bulung sukut. Pertama lebeken ia kami i tanoh marga Manik adalah empung nami Pergetteng-getteng Sengkut. Yang peduaken partua nami, entah generasi bagendari oda pernah idah. Tapi kurasa iba berumur pasti idah. Mula enggo kessa laus ia menoto, asa menoto pe kami delleng si menoto. Menoto lako pertemunan lako kerejo. Janah lot mo partua nami isi ikabus kayu. Janah pengkabus nami terruh, asa lak turun mo si seselluh. Janah en mo kukabus kami menangkih, asa menangkih rezeki nami. Kulilitken kami en bulung sengkut asa mengikut mo karina rezeki si merantal mendahi kami kubuka kami. Cuman imo partua nami. Janah isen partua nami kuembahken kami ngo isen imo kempaba. Jadi mula i jaman najolo partua nami oda ngo lot seng, oda lot kade. Jadi enggo kessa lako memungkah juma partua nami, kubuat kami mo bulung kempaba, kubayu kami mo en jadi mahan sapo-sapo. Imo partua nami asa kubuktiken kami, oda asal kuembahken kami en partua nami, lako kitunjukken budayanta en i Kabupaten Pakpak Bharat. Baru en dahke partua nami imo nakan tendi ndai. Nakan tendi en dahke partua nami kubengken kami isen pitu. Jadi si pitu en partua nami kerna kupepulung kami sebagai partisipasi setiap sapona sebagai faktor mendukung setiap kuta en termasuk persulangan en partua nami. Imo kami si enem kuta si sada rube, oda asal-asal kubeng kami en partua nami. Kubagiken kami mo nahan en, en mo nakan tendi mi kuta en, en nakan tendi mendahi berru nami, en nakan tendi bagen. Kira ibagi mo tujuanna partua nami, oda asal kubahan kami. Jadi lot nola mai isen dahke partua nami. Mula i kepeken nakan tendi, pelleng sada en mi kinola. Nakan pelleng en kerna ia mo kujolo kami partua nami, dekket kusepuhi kami mo ia. Asa karina perbuatan marang pe pati-patiin si kubahan kami i ulang mo ilanggar. Jadi mula ilanggar kessa dahke partua nami, mengago mo keseluruh. Tapi mula perorangen ngo melanggar aturen si kubahan kami menanda tahun en, bana mo kessa ia sumpak. Mula en ilanggar kessa karina mo keseluruh partua nami, tentu kupeberkat kami mo ia mangan pelleng. Sebagai utusen nami memegang sumpah atau perjanjian si enggo kujolo-jolo. Baru partua nami, mula kalak dake menanda, dekket kalak merdalan-dalan. Kasa nola pana partua nami, kena i botak takal ni kan lot ngo sebagai pertanyaan mendahi kene. Tentuna sebagai pertanyaan botak i. Wah, jadi asa ulang pella panjang-panjang kita lako mengkuso-kuso. Ia sebagai kataken nai, sinasa sinimbah nami sen pasti menyangkut mi budaya. Oda lot nola bakune asa baka. Baru asa ibotak en partua nami bagen menemuken bersihna sipat dekket i juma pe nahan bersih-bersih. Kerna perhai ni juma mula oda igogo dekket oda iulaken, tentuna oda lot berhasil. Baru keduaken, asa sada tahun ia oda berpangkas, mula ipangkasi kesanen gedang bukna i antara sada tahun i, tentuna lot ngo mut-mut untuk mengerenceng suan-suanen i. Lot mo contohna tah pinakan rabah i lako menggo i. Jadi bagen mo nemuken mulusna i bagasen hasil pada tahun i. Baru isen dake partua nami lot mo mula ernia en mo sapo bale, janah bagen kin ngo lebeken perjolo. Janah isen mo dake musyawarah kami merembuk si enem kuta sisada rube lako dahari kita menanda tahun dekket mike kita merjuma. Isen mo oda ngo bagendari dake suka-suka merjuma. Kasa pana sai mo musyawarahken pada tikki. Kerna pada tikki raja nami, mbue deng pengago. Jadi mula sada turpuk ia sada hamparen, tah boi gia mpeganci-ganci. Isen nai mo partua nami, kalak i berkat merunggu lako kita benai pertahunen. Asa kubahan kami sabone. Imo bale bekas merunggu, imo kami petani i kuta-kuta. Jadi bagi mo partua nami, i bagasen langgaten si tellu suku petupa kami ndai isen. En mo keterangan langgaten, imo dalikan mendahiken kita. Kesukuten, berru, sukut, kula-kula, enggo kessa isen kalak en i keputusen. Ise melanggar daripada aturen i, imo asa lot perumpamaan kalak Pakpak. Isiat i babo lae, itutung babo nteleng si melanggar i. Enggo kessa pulung kalak en, oda mo lot ne terkena hukum partua nami. Oda asal kubaing kami. En partua nami kumbahken kami. Artina manuk kumbahken kami. Nah, ipotong ke? Nah, masuk ke dalam ini. Masuk ke dalam buku ini. Salah cicak dan maksudnya peterakin ulama. Jadi, partua nami kumbah kami en manuk. En mo manuk si tellu rupa. Kerna tong ngo tellu rupa ndai partua nami, mbara imo sukut ni talun, mbentar imo berru, mbereng imo kula-kula. Jadi kerna lot sen partua nami, kumbahken kami benih, enggo kessa kubereken kami ia mangan partua nami, kupotong kami mo manuk en imo lako menengen gerek-gereken tanamen page kade sambing mo si cocokna perjolo mahan kusuan kami i bagasen sada tahun i. Jadi mula deba asal-asal itanam sambing page nal page mbentar. Jadi kami mula paina nahan ia perjolo ipangan manuk i, imo mahan suanen nahan. Idi ke nai pana terbetoh i partua nami i bagas mo nahan i, itengen menengen gerek-gereken i. Imo lebe pertama. Yang kedua manuk en menengen gerek-gereken ndai. Kira-kira bakune mo perejekin mendahiken kesukuten, berru, kula-kula, ia sada tahun i terbetoh mo sen. Baik ia i bidang perkepengen, baik ia i bidang persakiten, teridah mo sen nah. Jadi kade mo partua nami, kami sebagai i tanoh marga Manik i Pergetteng-getteng Sengkut. Setiap tahun kulaksanaken kami en partua nami. Kerna kurasaken kami partua nami, oda lot deng mose daripada hasil si kutandaken kami, imo menanda tahun en i tanoh marga Manik. Asa kulakuken kami setiap tahun partua nami. Jadi, isen mo pana partua nami empung si perjolo membentuk suatu batu tettal marangke perjanjian, persumpahen, dibentukken mo en berupa cecak atau kelang. Jadi, mula jaman bagendari, generasi baru melihat adalah cecak. Tapi mula orang kampung-kampung imo kelang idokken en. Kasa pana asa kena kelang ibaingken untuk perjolo lambangna. Kerna sipat kelang i, oda ue ia merugiken suan-suanen.